Медучӧт пиэз лагеррезӧдз эшӧ эзӧ быдмӧ, но шоччисьны нылӧ сідзжӧ лоас кытӧн. Кудымкарын аркмӧны челядь понда виль площадкаэз. Нійӧ видзӧтіс менам коллега Ирина Батуева. Уна годдэз Калинина нима улица вылісь керкуэзісь олісь отир видзчисисӧ челядь понда виль площадка. Ӧні мечта пырис оланӧ. Эталӧ зэв ёна радуйтчӧ Валерий Кривощёков. Эд сылӧн быдмӧны кык внук. Сделали полностью, очень, очень красивый. Детям будет где играть. Паша да Данилка лунісь лунӧ бергалӧны эстӧн ордчӧн. Юасьӧны, кыдз да мыйись керсьӧ и кӧр лоас помалӧм удж. Ждём, не дождёмся, когда тут её достроят, и мы будем с друзьями гулять. Кӧсйисьӧм вылӧ строителлез надейтчӧны. Лоас кӧ быдӧс бур да дзонь, тырмас орсан места не ӧтік год кежӧ. Три площадки, они все уже фактически готовы, элементы. Значит, будет построено до 1 августа. А керӧны этӧ площадкасӧ теплосети сысянь, мый вермисӧ босьтны чулӧтӧм конкурс сьӧрті грант. Эттшӧм площадкаэзлӧн строительство вылӧ карлӧн бюджетісь таво вӧлі выделитӧм 600, 600 тысяча руб. В рамках программы благоустройства города Кудымкара на этот год заложено у нас три площадки детских, которые будут выполнять Кудымкарские тепловые сети. Выиграли они подряд. Соответственно, готовятся сейчас все малые формы, которые будут установлены на этих площадках. Площадки будут установлены во дворах улицы Калинина, во дворах улицы Загородная и во дворах улицы Кутузова. Эшӧ куим площадка лоас строитӧм Кудымкарскӧй коммунальнӧй предприятиеӧн, и ӧнӧдз мукӧд объект вылын уджсӧ помалӧмась ни. Челядь понда бытшӧм площадка керӧм «50 лет Октября» нима улица вылын. Пиэз татӧн гажӧтчӧны не дзир гожумлӧ, но и быдӧс вильыслӧ, мый строитӧм ны понда. Мне понравилась на этой площадке карусель. А вообще красочная, яркая? Да. Лодочка вон та, которая качается вот так. Ну, раньше у вас таких не было, да? Да, тут только одни качели были, да, и вот эти две качели. Спасибо тем, кто нам это сделал. Одз асывсянь сёр рытӧдз эна керкуэзісь челядёк котрасьӧны асланыс площадка вылын. Эстӧн нія и ыджыттэз син одзын, и ёрттэз коласын. Челядьлӧ ӧні эм кытӧн орсны, эттшӧм конструкцияэз оз вермӧ не гленитчыны, колӧ только берегитны керӧмсӧ. Сувтӧтӧм площадкаэз понда быдӧнныс благодарнӧйӧсь, колӧ только велавны видзны порядок. Отирлӧ аслыныс позьӧ мыччавны пример, ытшкыны кӧть сійӧ жӧ турунсӧ, кӧда эм гӧгӧр, мед челядь кад, кыдз баитчӧ, и былись вӧлі гажа. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.